اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، کی حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ امید ہے خیریت نال ہوسو۔ اللہ تہانوں ہمیشہ خوش رکھے۔ اڄ دل بݨیا ہے بھائی عبدالرزاق زاہد صاحب ہݨ کول آوݨ دا۔ انہاں دے نال ڳالھ مہاڑ ہوئی ہے، انہاں دے کول اساں ٻہہ کے کھاݨا شاݨا کھادا ہے، چاہ بوتل وغیرہ، سانوں ریفریشمنٹ سانوں فل عطا کیتا نے جی۔ مہربانی، انہاں سانوں فون کیتا بھئی اڄ تہاݙی یاد ساکوں آندی پئی ہے تے مہربانی کرو تے اساں گپ شپ لاوݨ دا کوئی پروگرام بݨائیندے ہیں۔ اس واسطے اساں اے چار بھرا اساں کٹھے ہوئے ہیں بھائی عبدالرزاق زاہد صاحب ہݨ کولوں۔ تے لائیو دا سلسلہ میں کہا تھوڑی جہا دوستاں بھراواں نوں شیئر کریے جی۔ تے اساں مشکور ممنون ہیں بھائی عبدالرزاق زاہد صاحب دا کہ سانوں او اپݨی محفل وچ سݙیندن، ساݙی عزت کردن جی، سانوں پیار کرݨ والے نے۔ مہربانی ظفر سائیں، تساں حضور ساݙی دھرتی دا، ساݙے وسیبے دا فخر ہیوے، سچی ڳالھ ہے۔ بڑی مہربانی۔ اور پل باگڑ دے اتے تساں دوستاں دی محبت نہ ٻہوں کجھ یعنی کہ ݙتے میکوں۔ ہاں جی۔ اچھے اچھے دوست ݙتے، ناز باگڑی سئیں ہوݨی تھی ڳئے، ظفر سئیں، شہباز سیال سئیں ہوݨی، ظہیر ارائیں سئیں۔ ڳالھ اے ہے کہ سیزن ہئی، مصروف ہاسے۔ ہاں جی، ہاں جی۔ ہݨ سیزن ختم تھیندا پئے تے میں کہا چلو دوستیں نال ذرا گپ شپ کر گھنوں۔ ٻہوں تو ول چھٹیاں ہوندیاں، ہر کوئی بندہ اپݨا، اتوں ماہ رمضان وی شروع جی، تھیندا پئے۔ رمضان شریف دی آمد آمد ہے جی۔ جی، جی، ہاں۔ تے موسم وی اڄ سوہݨا ہئی۔ ماشاءاللہ، سوہݨا موسم۔ شہباز سئیں، کیا خیال ہے؟ موسم تاں چس چویندا پیا ہے۔ زبردست موسم ہے، کیا بات ہے جی موسم دی۔ اللہ نصیب کرے۔ موسم تاں ماشاءاللہ زبردست ہے، چیت بہار دی موسم ہے جی۔ کیا بات ہے۔ اس موسم نوں کوئی موسم وی نہیں پڑھدا۔ صحیح ڳالھ ہے۔ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ترین موسم ہے۔ اچھا ظفر سئیں، تساں پہلے چینل تے کم نہ کریندے ہو، اداکاری نہ کریندے ہاوے تساں؟ بالکل جی، تساں ٹھیک فرمایا ہے۔ میں ݙیکھ کر تساں تے نال او صفدر سئیں ہوݨی آن تے تساں کلپ دے وچ، میں کہا اللہ نہ بھلاوے، تے ول کیوں چھوڑ ڳئے وے اے کم؟ سر جی، جیویں تسیں عرض کیتی ہے نا، میکسیمم تقریباً 17، 18 چینل تے میں کم کیتا ہے۔ اچھا۔ ہاں جی، الحمدللہ۔ ماشاءاللہ۔ میں تہانوں آکھوں تے میں ڳݨ کے سݨا سڳنا، اتنے میں چینل تے کم کیتا ہے۔ واہ۔ لیکن زیادہ تر میں او دیرپا نہیں رہ سڳیا، کیونکہ گھر دی مصروفیت میں متواتر نہیں چلیا۔ اچھا، اتنا چینل تے کم کرݨ دے باوجود تساں اپݨا چینل کیوں نہیں بݨایا؟ بس اے ہݨ جیویں تسیں ہݨ خود فرما رہے ہو نا، ہر بندہ مینوں ایہہ تنقید کردا ہے، لیکن میں آکھ چھوڑنا یار، میں بݨائینا یار، او بݨائینا، بݨائینا تے حد تک مرضی نال میں آ ڳئی ہے، لیکن چینل نہیں بݨا سڳے۔ نہیں، اڄ تساں اتنا چینل تے کم کیتا، اگر اپݨا تہاݙا چینل ہووے ہا تاں اوں کافی سارا گرو کیتا ہودا ہووے ہا، ہاں، کافی، بالکل۔ کافی نام ہے، بالکل۔ تہاݙا اپݨا چینل ہووݨا چاہیدا ہئی۔ بس بدنصیبی سمجھو یا کم ظرفی او سمجھو۔ کم کرݨ پئے چھوڑ ݙتے ہوئے؟ فی الحال ہے بریک اپ، کیونکہ استاد میرے فنی کلپاں دا حاجی منظور حسین کرلو، اللہ انہاں نوں غریق رحمت کرے۔ آمین۔ میرے نال بڑا عرصہ اساں انہاں نال کم کردے رہے ہیں۔ جݙݨ دے او اس دار فانی توں کوچ کر رہے ہیں جی۔ کوچ کرݨ توں بعد جڑا دل جی افسردہ جیہا ہو ڳیا ہے۔ تے او چس جیڑھی کہ نہیں آندی پئی اس توں بغیر کم کرݨ دی۔ ویسے اس توں علاوہ وی کافی چینلاں تے کم کیتا، اس توں آؤٹ ہو کے وی۔ تے لیکن او مزہ جڑا ہے نا، انہاں دے نال بڑا آندا ہے، انہاں نال کم کرݨ دا۔ واہ۔ لیکن انشاءاللہ الحمدللہ جیویں ہݨ رمضان شریف توں بعد کم شروع کرے نا۔ سئیں ہوݨی دا ناں ٻہوں وݙا ہے، تہاݙے استاد دا ناں ٻہوں وݙا ہے۔ ماشاءاللہ، بڑا ناں ہے نا؟ بہت ناں ہے۔ اچھا، اساں او ویلے چھوٹے جے ہوندے ہاسے، نکڑے جے۔ ہاں جی۔ تاں او ویلے آڈیو دا دور ہوندا ہا۔ آڈیو، آڈیو۔ تاں آڈیو دے اتے بڑے نمبر آنے انہاں دے، مزاحیہ جڑی ہے نا، کمال دے۔ ہک ابتدا پہلے پہلے ہک آیا ہئی، او بگا بگا ہک ہئی۔ ہاں، چانے بس بگا۔ ہاں، ایویں ہئی۔ گلوکار ہئی غالباً۔ نہ، اچھا۔ او تہاݙے استاد دی کر مزاحیہ ہک۔ اچھا، مزاحیہ، ہاں۔ کامیڈین ہے۔ کامیڈین۔ تاں انہاں ٻہوں پراݨا سݨ لے ہے، چنڳا ناں ہے۔ جی، انہاں دا پہلا کیسٹ آیا ہئی گوگی پور۔ اچھا۔ اس دا ناں ہئی بکری چور۔ واہ۔ اچھا، بکری چور۔ ہاں، بکری چور۔ اوں ویلے آڈیو دے ہی تے تاں یا ایڈو کرلو دا ناں ہوندا ہے، یا ہوندا ہے ساݙے سرائیکی دھرتی دا خوبصورت شاعر ہے سیف اللہ خان سیفل۔ سیفل بلوچ۔ اوں دا ٻہوں وݙا ناں ہوندا ہے۔ ہاں، سیفل بلوچ۔ آڈیو دا اوں، خیر ہوندا ہے، آڈیو وی کافی تھئے نا، تقریباً 30، 35 نمبر آڈیو دے نکلے ہن۔ ہاں جی۔ ٻہوں ٻہوں وݙا ناں ہئی ہوندا۔ تے شہباز سئیں، تساں، ہک ظفر سئیں ہوݨی آکھدن، بڑا گیت نگار، سوہݨا گیت لکھدن گیت دے حوالے نال۔ تے پچھلے ݙینہہ تہاݙا نواں گیت وی آیا، او ریلیز تھی ڳیا ہے یا کون تھیا؟ ہاں، ویکھو نا، زاہد بھائی، جݙاں اے شاعری دا آغاز کیتا ہے سئیں، شروعات توں میں گیت دا لکھا رہیا۔ واہ۔ جی۔ میں گیت لکھدا ہاں۔ اور لکھݨ دے ہٹ کے بھئی اپݨا، یعنی کہ، لک چھپ کے گیت لکھدا ہاں۔ شاعری دا آغاز لک چھپ کے کیتا ہے۔ کچھ عرصے بعد ظفر میرے کول پچھدے پئے رہے، ہمسائے ہن، کہ تساں کوئی شوق رکھدے ہو شاعری دا؟ میں کہا، بالکل رکھنے ہیں۔ تاں انہاں آکھیا، سݨاؤ ہݨ تساں اپݨا، کے ہے عنوان اپݨا۔ میں انہاں نوں ݙسیا کہ میں تاں گیت نگار ہاں۔ یعنی کہ میں گیت نگار دا نہیں پتہ۔ میں تاں سݨانا پیا غزل۔ یار غزل لکھی ہے، نواں نواں شوق ہے۔ جی، جی۔ پورا پتہ ہی نہیں سبق۔ نہیں ہوندا، ابتدا اچ جی پتہ ہوندا، صنف دا تاں بعد دے وچ پتہ، ہاں جی، جی۔ تاں انہاں نوں میں سݨایا۔ انہاں آکھیا، ٹھیک۔ انہاں واہ واہ۔ یعنی کہ مینوں لایا ہے فرنٹ تے، سارا کچھ انہاں دی کاوش ہے، تے مہربانی ظفر دی۔ مہربانی، شکریہ۔ اس توں بعد میں کافی گیت لکھے۔ ہاں۔ انہاں مینوں آکھیا، غزل ہور شے ہے، گیت ہور شے ہے، ݙوہڑا آہ ہے، قطعہ آہ ہے۔ واہ۔ یعنی کہ انہاں پوریاں صنفاں مینوں ݙسیاں۔ صحیح۔ سو چل پئے ہوسے، گیت میرا پہلا ریکارڈ ہویا ہئی، شفقت عباس شفقت کیتا ہئی، واہ۔ ملتان ہاشمی کولوں۔ ہاں جی۔ چڑھ کے چبارے ڈھولا کیتے نہ سلام کر، نہ توں بدنام ہو، نہ میں بدنام۔ واہ۔ ماشاءاللہ جو کافی گیت چلیا ہئی۔ اپݨا مجاہد منصور ملنگی وی ڳایا ہن، انہاں شاگرد وی دو تین ڳا ڳئے ہن اس نوں۔ بہت۔ جی۔ تاں دوہڑے لکھن، لیکن دوہڑے میں گھٹ لکھن جی۔ زیادہ میں گیت لکھن جی۔ اور ریکارڈ وی زیادہ ہے۔ کافی سنگراں ڳایا ہے۔ تاں ہݨ جیڑھا میرا گانا آیا ہے، علی حمزہ راؤ ہے پیا، اسرائیل سدھو دا چھوہر ہے، نواں ہے پیا، صحیح۔ سنگر ہے، اچھی آواز ہے اس دی۔ تاں او آیا تقریباً 5-7 دیہاڑے ہو ڳئے، چینل تے آیا ہویا، اس توں نکی بابو توں۔ اچھا، ریلیز تھی ڳیا؟ ریلیز ہاں، تھی ڳئی۔ ہݨ تے ٻول کیا ہن سئیں؟ او ہے کہ بوہا، بوہا نپ کھلی آں، چن پردیسی نہیں آیا، اس دے ٻول ہن۔ واہ۔ جی۔ تے ماشاءاللہ ٹھیک جا رہیا ہے، او گانا اس ٹائم زبردست جا رہیا ہے۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ باقی اس دے دوسرے گانے دی تیاری ہوندی پئی ہے، واہ۔ عید دے بارے، انشاءاللہ۔ نہیں صاحب، جیڑھا بندہ جیڑھی صنف وچ ہوندے، ہݨ گیت نگاری ہے سئیں ہوݨیں دی، تاں ہک گیت آندا، اس وقت ٻئے دی تیاری، ہاں، چلدا پیا۔ اے، سئیں ناز باگڑی سئیں ہوݨیں دی وی، پچھلے ݙینہاں، یعنی کہ پچھلے ݙینہاں وی آکھوں جو ایں سال جو آئی، پچھلے سال، ہاں جی، ہاں جی۔ نویں کتاب آئی ہے، سئیں ہوݨیں دی کتاب چھپی ہے۔ ماشاءاللہ۔ اور میں سمجھدا کہ اے انہاں دا جہاد ہے۔ جی۔ یار، ایک غریب بندہ تھی کے اتنا کجھ، کتاب چھپواوݨی بہت وݙی ڳالھ ہوندی ہے۔ بالکل، بالکل جی، یہ ڳل ہے۔ اچھا، ناز باگڑی سئیں، ایں کتاب دے آوݨ دے بعد تہاکوں کوئی ایندی، یعنی کہ کوئی شے پذیرائی ملی ہے؟ تہاکوں محسوس تھئے کہ میں پہلے کیویں ہم تے کتاب آوݨ نال لوک میکوں کیا سمجھدے؟ کوئی فرق محسوس کیا تھئے؟ جی، ماشاءاللہ جی، بالکل جی، تہاݙی دعا نال جی لوگ میری کافی پہچان کرݨ لڳ ڳئے۔ اچھا۔ جی، الحمدللہ۔ انشاءاللہ۔ ہور کوشش ہے۔ اوں کتاب دے وچ ول کوئی سݨواؤ دوستیں کوں کجھ اچھے ݙوہڑے۔ ہاں جی، ہاں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سکھ دا تانوں میں جام دینا، محبت بھریا کلام دینا۔ واہ۔ سکھ دا تانوں میں جام دینا، محبت بھریا کلام دینا۔ جے ناز مینوں جواب ݙیسو تاں مڑ تانوں سلام دینا۔ واہ۔ واہ، واہ۔ مہربانی۔ واہ ناز واہ۔ کہ جیندا پیر فقیر جے کامل ہووے، او دکھ نہیں کھاندا کدائیں جا کے۔ جیندا پیر فقیر جے کامل ہووے، او دکھ نہیں کھاندا کدائیں جا کے۔ اسے بشر دی اللہ سائیں سݨ لیندا ہے، جھکے جیڑھا در تے آ کے۔ تے کسے موڑ تے نہیں مینوں ہار آندی، میرے پیر دا اخلاق ہے، تاں جڳ تے ناز باگڑی مشہور ہویا، میرا مرشد پیر اسحاق ہے۔ واہ، واہ۔ اس نال تے سانگے آپ توں نیویاں نال کریوݨ، منجی کرسی دیندن چا کے۔ واہ۔ واہ۔ سانگے آپ توں نیویاں نال کریوݨ، منجی کرسی دیندن چا کے۔ بالفرض جو کدی آ جاوݨ، تکلیف نہیں دیندے آ کے۔ واہ۔ واہ جی واہ۔ بالفرض جو کدی آ جاوݨ، تکلیف نہیں دیندے آ کے۔ تے منجی اپݨی آپ چا لیندن۔ منجی اپݨی آپ چا لیندن، ڳلاں کردن کول ٻہا کے۔ غریب امیر دے تابعدار ہو ویندن، ݙٹھی ٻیٹھا میں ناز ازما کے۔ واہ۔ غریب امیر دے تابعدار ہو ویندن، ݙٹھی ٻیٹھا میں ناز ازما کے۔ غریب امیر دے تابعدار ہو ویندن۔ غریب امیر دے تابعدار ہو ویندن۔ واہ جی واہ۔ غریب امیر دے تابعدار ہو ویندن، ݙٹھی ٻیٹھا میں ناز ازما کے۔ واہ ناز واہ۔ کہ جداں بخت عروج تے ہو جاوے، بندے کرݨ سلام ہو ویندن۔ واہ۔ جداں بخت عروج تے ہو جاوے، بندے کرݨ سلام ہو ویندن۔ جدݨ وکݨ تے آون مصر دے شاہ، بڑے سستے دام ہو ویندن۔ جے ہووے بخت سلامت ناز میاں، ہاں۔ سارے بشر غلام ہو ویندن۔ آپے چیتے جا تے آ ویندن، بندے جدݨ ناکام ہو ویندن۔ واہ، واہ، واہ۔ مہربانی۔ واہ، واہ۔ واہ، ناز باگڑی۔ اچھا، شہباز بھائی، جی۔ تساں ٻنہیں کولوں گیت ڳویندے ویندے وے، گلوکاریں کوں گیت ڳویندے، گیت آندے پئے ہن۔ ناز باگڑی کمال دا سنگر ہے، تہاکوں ایں ڳالھ دا پتہ ہے؟ عطا اللہ ٻیٹھے ہوئے۔ سر، ناز باگڑی کمال دا سنگر ہے۔ ماشاءاللہ، بڑی ڳالھ ہے جی، اگر اے سنگر ہن تاں اساں حاضر ہاں۔ ناز باگڑی ساݙے کول تساں ایکوں گیت وی ݙیو۔ جی۔ اے بلکہ تہاکوں، میکوں لڳدے ظفر بھائی یقین نہیں آندا ٻیٹھا نا، شہباز۔ نہیں، حق بݨدا ویسے اپݨی آواز دکھا ݙیوݨی چاہیدی۔ ناز صاحب، تساں ذرا ݙسو نا شہباز سئیں ہوݨیں کوں۔ ہاں، تھوڑی جہی راڳ کوئی وی سݨاؤ۔ شہباز۔ ہک دوہڑا وی سݨاؤ تے نال گیت سݨاؤ، بالکل، ایندے سر دے وچ۔ اور آواز صحیح آواز نہ، کیونکہ کیمرہ ذرا دور کھڑا ہے، اوندے وچ مائیک دے وچ آواز ونڄݨی چاہیدی ہے۔ ماشاءاللہ جی۔ دوستو، اگر تسی کمنٹ کر رہے ہو تو انشاءاللہ بعد وچ تہاکوں اساں جواب ݙیساں۔ ہاں، اے ڳالھ ہے ظفر بھائی، او یاد بھی ہوئی ہے کہ پروگرام کوں شیئر لازمی کریسو، انشاءاللہ۔ پیج کوں شیئر کریسو اور فالو بھی کریسو۔ مہربانی۔ کیمرے دے نال بندہ کوئی نہیں فی الحال، تے اسیں بعد وچ تہاکوں انشاءاللہ اس کمنٹس دا جواب ݙیساں۔ مہربانی تہاݙی۔ صحیح۔ ساݙے کاݨ تاں اندر دے میلے ہائے، کسے ہور دی وچوں وچ تانگھ اے۔ واہ، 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 کیا بات ہے۔ انج پڑیو جگر چ درد چا دا، ایݙی ظالم ہجر دی سانگ اے۔ آہا۔ میݙے بن ستاوے ناز لائے، ودے غیر دی دین دے مانگے۔ ہائے کاغذی پھل خوشبو کوئی نہ ہے وہ، یہ شکل گلاب دے مانگے۔ ہائے۔ واہ باگڑی واہ۔ ایتھے رو بھائی۔ مزار نہ لون آندے۔ اجڑ کے لائی ہوئی ہا، تینوں قدر معلوم ہوئے۔ واہ، واہ، واہ۔ میرے دل لگے میں سے تھوڑا جی کو تھوڑا گزارا کرا دا۔ واہ۔ جو دل آکھے وہ۔ او بیٹھا اپݨا آپ میں سوڳ مناندا، میری محفل دے وچ توں نہیں۔ واہ۔ ساݙے ݙکھاں نال گزارا ہے وہ، کتھے سکھ دے دیس وچ توں نہیں۔ تے بدل اپݨی اڳ وچ آپ میں سڑدا، کتھے ویکھیا لا کے دھوں نہیں۔ کیڑھی آس تے سڄݨاں کوں سݙ ماراں وہ، متھے لڳݨ دے قابل منہ نہیں۔ ہائے۔ ہائے۔ کوئی وے بدلیاں چھایاں نی، کوئی وے بدلیاں چھایاں نی، اتوں شالا نبھم نی، جتھے ہݨ ونڄ لایاں نی۔ واہ۔ اتوں شالا نبھم نی، او جتھے ہݨ ونڄ لایاں نی۔ واہ۔ واہ ناز واہ۔ کیا بات ہے ناز دی۔ کہ نہیں علم جو میݙے لڳدیاں دا وہ، مڈھوں ختم سلام ہو ونڄݨا ہے۔ کیا بات۔ ساݙی مخلص سنگت پوݨی ویسی وہ، کہ انج بدنام ہو ونڄݨا ہے۔ واہ باگڑی واہ۔ تے مک ونڄݨی ہے سانجھ حیاتی دی، ساݙا بھرم نیلام ہو ونڄݨا ہے۔ رلے کھا کے ناز نہ سار پئی وہ، انہاں نمک حرام ہو ونڄݨا ہے۔ ہائے، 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 ہائے۔ واہ۔ کوئی وے کپڑا وے بوڑے ہا، کوئی وے کپڑا وے بوڑے ہا، میݙا توں خون دا، مینوں راہ چ نہ چھوڑے ہا۔ واہ، واہ۔ میݙا توں خون دا، مینوں راہ چ نہ چھوڑے ہا۔ واہ جی واہ، ہنجو بول لا۔ اللہ ہی، بسم اللہ۔ او بھاویں لوگ رحمت ظلم کریندے، کیتا کیندا زیان وی کوئی نہیں۔ واہ باگڑی واہ۔ کہیں ڳل توں تیݙا ادب کریندے، میتھوں ودھ کے خان وی کوئی نہیں۔ ماشاءاللہ۔ شہباز سئیں، ہݨ حق بݨدے گیت نہ؟ لڳے نا۔ سائیں زاہد بھائی، بالکل حق بݨدا۔ میں حاضر سائیں، بالکل میں حاضر۔ تساں گیت لکھ کے ݙیو۔ جی۔ سئیں ہوݨیں کولوں تیار کروا کے اساں ملتان ویندے پئے، ریکارڈنگ کرویندے ہیں۔ سائیں، میں تابعدار، بالکل تابعدار۔ ایویں نال صرف کائنا۔ میں نے تہاݙی ذوق شوق، تہاݙے واسطے جان میری قربان۔ میں نے تہاݙی اسی نال نال۔ بابا، بالکل حاضر۔ میں تابعدار ہاں۔ کہ ظفر سائیں کہ بھل پئے ہیں آدم ڄئے ہاسے، کر معاف خطا اساں ڳالھیں دی۔ ہاں، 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 ہاں۔ بھل پئے ہیں آدم ڄئے۔ بھل پئے ہیں آدم ڄئے ہاسے، کر معاف خطا اساں ڳالھیں دی۔ ہک وار ولا ڳل لا ساکوں، جھل آپ دعا اساں ڳالھیں دی۔ کیا بات ہے۔ تیݙے ٻاجھ سئیاں اساں رل ویندے، اے ڳالھ صفا اساں ڳالھیں دی۔ تیݙا منہ ہے زاہد لوک آہدے، اوقات ہے کیا اساں ڳالھیں دی۔ واہ، واہ، واہ۔ تیݙا منہ۔ شہباز سئیں ہوݨیں کولوں سݨدے ہیں کلام۔ واہ، واہ، کیا بات۔ بہت اچھے زاہد بھائی، کیا بات ہے جی۔ کہ ہاں، دوہڑا ہے کہ بسم اللہ۔ تینوں بھل ڳئے ویلے بچپن دے، رلے عید مناوݨ یاد اے۔ واہ جی واہ۔ تینوں بھل ڳئے ویلے بچپن دے۔ جی۔ تینوں بھل ڳئے ویلے بچپن دے، رلے عید مناوݨ یاد اے۔ شرما شرما کے مہندیاں والے ہتھ ڈھول وکھاوݨ یاد اے۔ آہا۔ واہ۔ تے شہباز میں ݙرنا شام ویلے، مینوں گھر اپڑاوݨ یاد اے۔ میرا ہتھ نپ کے ہتھوں زورا زوری چھلے ڈھول لہاوݨ یاد اے۔ واہ۔ واہ جی واہ، واہ جی۔ مہربانی زید بھائی۔ کہ تساں انج دا دل ساݙا پتھر چا کیتا، تہاݙا ذکر ہلاوݨا چھوڑ ݙتا۔ اوئے۔ اوئے۔ واہ، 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 واہ۔ شکریہ۔ کہ تساں انج دا دل ساݙا پتھر چا کیتا، تہاݙا ذکر ہلاوݨا چھوڑ ݙتا ہے۔ تے اڳے وانگ اچیچا شہر تیرے، میں تاں چن میں آوݨا چھوڑ ݙتا ہے۔ واہ۔ تے متاں سمجھیں شہباز غریب ہو ڳیا ہے، تائیں لوڈ کراوݨا چھوڑ ݙتا ہے۔ تساں جݙݨ دا رابطہ کٹیا ہے، اساں پیکج لاوݨا چھوڑ ݙتا ہے۔ واہ، واہ، واہ۔ شکریہ۔ کہ جݙاں سنگت بݨائی ہائی، اݙاں حلف اٹھایاں، سنگ توڑ نبھاوݨ کاݨے۔ ہاں۔ جݙاں سنگت بݨائی ہائی، اݙاں حلف اٹھایاں، سنگ توڑ نبھاوݨ کاݨے۔ تساں فقط پیار دے اوڈھر ڳولے، سانوں چوݨ ستاوݨ کاݨے۔ واہ۔ تے پندھ کر کے آئے شہباز ہاسے، اساں مونجھ لہاوݨ کاݨے۔ تہاݙے شہر دے کتیاں وڈھ لیا ہے، دیو مرچاں لاوݨ کاݨے۔ واہ۔ شکریہ۔ ثقافتی رنگ ہو ڳیا۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ شکریہ ڈاکٹر۔ ظفر سئیں، چس چیندے ٻیٹھے ہاسے شہباز سئیں۔ ہاں، زبردست۔ لیکن جلدی تھک جو۔ خیر ہے، ول سݨ سڳدے ہیں، سئیں ہوݨیں دے بعد۔ میں نوکری کر سڳدے۔ بابی صاحب۔ بسم اللہ۔ سئیں، ایہو غم کھادی ویندا ہے مینوں، دلربا ہیں میرا، میرے ناں توں سڑدا ودائیں۔ واہ واہ۔ سݨو، سݨو۔ کیا بات ہے۔ ایہو غم کھادی ویندا ہے مینوں، دلربا ہیں میرا، میرے ناں توں سڑدا ودائیں۔ ہا یا مرنا میرے تے میرا سانولا، میرا ہو کے توں کہیں تے مردا ودائیں۔ واہ، واہ، واہ۔ اور کوئی تاں فرمائش ݙس جیڑھی پوری نہیں ہوئی، ڳلے جا جا تے میرے کیوں کردا ودائیں؟ جنہاں راہواں توں میں تینوں ہے ہٹکیا، انہاں راہواں تے ضد توں گزردا ودائیں۔ چٹے کپڑے تے لش پش اتاں ہے پئی، کہیں دی خاطر توں بݨدا سنوردا ودائیں؟ کیڑھا جرم غریباں توں ہو ڳیا ہے، میرے مارݨ کیتے کیوں توں پھردا ودائیں؟ ٻہہ کے غیراں چ وانگوں خنجر دے چن، میرے ہاں اچ یکدم اتردا ودائیں۔ توں چڑھ کے شریکاں دی ڈھاکاں اتے، پیار میرے توں کیوں توں مکردا ودائیں؟ لت نفرت دی رکھ کے شالا خیر ہووی، میرے ہاں اتے لہندا تے چڑھدا ودائیں۔ کیݙا خود غرض تے لالچی ہیں پیا، میری اکھیں دے سامݨے نتردا ودائیں۔ سائیں جیویں لائیاں نی توڑ نبھاویں تاں ہا، میں ظفر تیری اڄ وی اݙیک اچ ٻیٹھاں۔ تینوں راج میں پن کے کریندا رہساں، میری غربت کولوں کیوں توں ݙردا ودائیں؟ اوئے اوئے ظفر، کیا بات ہے، حد کر ݙتی۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ شہباز سائیں، جیڑھا ایں وقت سرائے سدھو پل باگڑ دے ایریا اچ ادب تخلیق تھیندا پئے، تے ایں تہاݙے یعنی کہ نال نال دے ایریا اچ کتنا حد تک تساں ݙیہدے پئے وے کہ ادب تخلیق تھیندا پئے، تے کتنا حد تک یعنی کہ جا ضرورت ہے بھئی اتنا تھیوݨاں چاہیدے؟ تساں ایں بارے کیا ڳالھ کریسو؟ بالکل، زید بھائی بڑی اچھی تساں ڳل کیتی ہے۔ ہوݨا چاہیدے، کیوں جو لکھاری اس ٹائم ساݙے سراں اچ باگڑ اچ کافی ہن۔ اچھے لکھاری ہن، بالکل۔ ایویں منݨ دی ڳالھ ہے۔ جی۔ تاں جیڑھا ادب دا کم ہے او بالکل سلو ہے۔ اس طریقے بھائی دو آدمی اس ٹائم یعنی کہ ساݙا کم کر رہے، ادب دا کم کر رہے۔ تساں پل باگڑ نوں اجالا کر رہے ہو، جس دن تساں کوٹ ادو اتھے آئے ہو۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے جی۔ لائیو چلا رہے ہو، ویسے دوستاں نوں دعوتاں دے کے بلا رہے ہو اتھے۔ بہت خوب، کیا بات ہے بھائی۔ کیوں جو پچھلے ݙینہاں دے وچ تساں شام منائی ہے ظہیر دی۔ جی۔ بڑی اچھی ڳل ہے۔ کیوں جو پہلے ساݙے باگڑ اچ ایک ریت کوئی نہیں۔ ہاں، ٹرینڈ کونہ ہائی۔ میں کوئی تاں ہݨ پنج سال لڳے ہوئے نا۔ پنج سالاں دے وچ مشاعرے تھئے نا تہاݙے، جی۔ وݙے وݙے مشاعرے تھئے نا۔ بالکل۔ کافی ہوئے جی۔ سالانہ، لیکن اے جیڑھے چھوٹا یعنی کہ میڈیم اکٹھ ہوندن، ادبی، خالص ادبی، جی۔ یعنی پبلک توں ہٹ کے، ہاں جی، ہاں جی۔ یا پبلک نال، کہیں دے نال کجھ شام مناوݨی، جی۔ کہیں دے اعزاز دے وچ اکٹھ رکھݨا۔ ہاں جی، اے چیزاں اتھاں کون ہن۔ کون ہن۔ لیکن جی تساں کوٹ ادو دے ہو، اتھے پل باگڑ تے آݨ کے اتنا یعنی کہ تساں ادب نوں پھیلایا۔ پہلے مانور سما سرگاݨہ ساݙی دھرتی دا بڑا ناز ہے، بڑا اچھا ناں ہے۔ اوندے ہووݨ دے باوجود وی اتنا کوئی نہ یعنی کہ۔ اس توں بعد کافی شاعر ہن، گزر ڳئے ہن، کجھ ہن پئے، تاں کم کوئی نہ۔ باقی ڳالھ آ ڳئی سراں سدھو دی۔ اس دے وچ وی کافی شاعر پئے ہن۔ اردو شاعر وی کافی پئے ہن، پنجابی سرائیکی کافی پئے ہن، رچناوی زبان لکھݨ والے کافی شاعر پئے ہن۔ تاں اس وچ وی واحد بندہ او ہے مہر اجمل خاموش۔ کیوں زیادہ تر اوندا ٹائم ملتان ہوندا ہے۔ جݙاں وی او آندے ہن اپݨے اس موضع شکر والے دے وچ، سراں دے وچ، تاں یعنی کہ لائیو پروگرام چلاوݨا، چار دوستاں نوں دعوت ݙیوݨی، کٹھ جوڑ بݨاوݨا، یعنی کہ ادب نوں پھیلاوݨا۔ سر، ایندے نال اے ہے شہباز بھائی، ہݨ مہر اجمل خاموش سراں تے آندے، نرسری اچ آندے، اگر چار دوستیں کوں سݙیندے، ہک تاں اے ہے کہ تخلیقات دے وچ کافی سارا یعنی کہ چینج آندے کہ چار دوست کٹھے ٻہہ کے نویں چیزاں سݨن، کوئی نویں تخلیق دا جذبہ ودھے۔ اچھا، ہک اے، ݙوجھی ڳالھ اے ہے کہ چار دوست جلے کٹھے ٻاہن، تعلقات دے وچ وی یعنی کہ اضافہ ہوندے۔ کیونکہ اتنا ہک ذہن ظفر بھائی تھی چکے نا، بندہ گھر غربت دے وچ، اپݨے مزدوریاں دے وچ اتنا تنگ ہوندے۔ سر، ساکوں تاں پروگرام دی ضرورت ہے۔ کیونکہ اگر اساں انہیں تفریحی پروگرام وچ یاریں دوستیں نال نسے ٻاہندے تاں اساں یعنی کہ ہک ذہن وی ساݙے ادبی ذہن ہے تاں اساں اپݨی موت آپ مر ویسوں۔ ٹھیک ہے نا؟ اوندے وچ سب کافی ساری یعنی کہ او مدد ملدی ہے جیوݨ دی۔ جیویں ہک وجود کوں نا ساہ دی ضرورت ہے، تاں ساہ ادیب کوں وی ایویں محفل تے دوستیں دی ضرورت ہے، کٹھ دی ضرورت ہوندی ہے۔ اوندے بغیر تاں ول او ساہ او ماندے تھیوݨ والی ڳالھ ہے۔ جی، ڳالھ اتھے کریندے پئے ہا سے۔ بالکل صحیح ڳالھ ہے زید بھائی کہ ساہ دی ضرورت ہے۔ اسے طریقے شاعری دے وچ، اسے طریقے جیویں فرما رہے ہو، بالکل صحیح فرما رہے ہو۔ اے تاں میں پہلے وی ایہو سݨدا رہ ڳیا سئیں، ظفر سئیں، خان محمد لپرا دے ناں دی کوئی تنظیم۔ اچھا، بزم سوختہ، اور اے ݙو وݙے ناں ہن اتھاں، منظور سوختہ سئیں ہوݨی یا نور سمند سرگاݨا سئیں ہوݨی، نور سمند سرگاݨا، ٻہوں وݙے ناں ہن۔ تاں اے مایوسی ہے اتھاں کہ انہیں دے ناں نہ کوئی تنظیماں تھیندیاں پئن، ٹھیک ہے، نہ انہیں دے کوئی شاماں، انہیں دے ناں، ہاں، ہک سالانہ پروگرام آہدے، او وی میݙے خیال ہݨ وی ہے، عید توں تریجھے ݙینھ، ہاں۔ رمضان قیصر کرویندے، رمضان قیصر۔ او نور سمند سرگاݨے دی یاد دے وچ۔ یاد دے وچ۔ بس ہک او پروگرام ہی کھڑے تھیا، اوندے بعد کوئی اوندے، یعنی کہ نہ کوئی کتاب انہاں دے چھپاوݨ دے، کہیں نے نہ کوئی شے، نہیں، ایویں تاں نہیں ہووݨا چاہیدا نا۔ ویکھو نا، زاہد بھائی، ساݙے باگڑ دے وچ مہر نور سمند دا ناں ہے۔ جی ہاں۔ ہݨ وی ہے۔ بالکل۔ اے نہیں جو نہیں ناں۔ اس توں بعد وی شاعر کافی ہن باگڑ دے وچ۔ سردار جعفر سرگاݨا، او وی شاعر ہے۔ اچھا۔ یار زیب سرگاݨا۔ بڑا اچھا ناں انہاں دا ہے۔ جی۔ اس توں بعد مہر اورنگزیب سرگاݨا۔ او اے ہݨ وی؟ جی ہاں، جی ہاں۔ نہ، جعفر صاحب ہوری وفات پا ڳئے۔ اچھا۔ تے باقی موجود ہے۔ طالب درد اونوں ڳایا جعفر۔ طالب درد ڳایا۔ جی۔ ہاں، اتھوں اے ڳالھ تہاکوں اے کہندے پیاں۔ اے پچھلے ݙینھ میں فیس بک تے ہک انٹرویو سݨدا ٻیٹھا میں۔ الطاف شاہ ہے، ہاں۔ او وی تاں اتھوں دا ہے۔ جی، بالکل۔ شاہ۔ اوندا او ݙسی پیا کہ او جیڑھا منصور ملنگی سی، ہاں، انہاں دی چھبا چوڑیاں۔ چھبا چوڑیاں۔ چوڑیاں سر تے۔ او آہدن، انہیں دا ایک کمال ہے یار، اتنا وݙا لکھاری۔ جی، بالکل، پرماننٹ جی۔ انہاں وچ۔ اے انہاں دا ہے جی۔ انہیں دے ٻئے گیت وی سݨدے رہے ہو، ہوسن مشہور۔ بالکل ہوسن جی، سݨدے بالکل رہے ہن۔ اچھا، او چھبا چوڑیاں دا ہے نا، اے طالب درد وی ڳایا ہے۔ ہاں۔ اس دے وچ دوہڑے، اے سردار جعفر دے ہن۔ واہ۔ ہاں جی، سردار۔ انہاں دا اتھے شادی پروگرام ہے۔ اپݨا مشہور جیڑھا ہے، او مجھ پروگرام ہے جی۔ جعفر سرگاݨے دا، شاعری دا، طالب درد دا مشہور پروگرام ہے۔ کتھوں اڄ کل نیٹ تے وی آیا ہویا ہے۔ بھئی مجھ پروگرام، طالب درد دا مجھ پروگرام۔ مجھ توں مراد ہے، لیاری مجھ۔ بھئی جݙاں سٹیج تے طالب درد ٻیٹھا ہئی نا، انہاں سردار جعفر نوں آکھے، سردار جعفر، کلام تیݙا پڑھساں؟ نہیں، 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 کلام نہیں پڑھساں۔ ہاں جی؟ نہ، نہ۔ نہیں، لیاری مجھ چاہیدی۔ کلام دی ڳالھ نہیں، کلام تاں شاعر دا حق ہے، گلوکار دا۔ انہاں چھڑیو مجھ منگی ہے۔ گلوکار دا حق ہے پڑھݨا۔ لیکن ضرور اے نہیں جو رشوت دے کے اگر شاعر کلام پڑھاوے، او نہیں ہے۔ وزن کلام دے تحت پڑھاوݨا چاہیدا، ہاں جی، ٹھیک ہے نا جی؟ او انہاں دی ہک ضد ہے کسے بندے نال۔ اچھا۔ ٹھیک ہے نا جی؟ تے سردار جعفر اس آکھیا کہ تیرے بیٹے دی شادی ہے، میں خوشیوں تیرے کول لیاری مجھ لینی، پروگرام تاں چلیساں۔ اچھا۔ سٹیج جان، ہاں، ہاں۔ جس طریقے سنگر ویل منگدا ہے، یعنی، ہاں، کہ شادی مالک ویل ادا کرے، اساں پروگرام اڳوں تے چلائیے۔ اس طالب درد خان صاحب آکھیا ہے سردار جعفر نوں کہ سردار صاحب، میں لیاری مجھ لینی ہے، اے واجہ بند پئی ہے، میں پروگرام کوئی نہیں۔ بالکل، اے جملے اساں سݨے ہن، ٹھیک ہے۔ کہ مہر صاحب، مجھ لینی تے لیاری لینی ہے، ہاں، لیاری لینی، اے واجے بند پئے نے۔ تے اتھاں ہی لینی ہے، ٹھیک ہے نا؟ مہر حیدر ضامن پیا ہے۔ ضامن کہ اس آکھے بالکل دھمی نال مجھ لے کے جاسے۔ مجھ ہو ڳئی، چوڑ بھی چھوڑ دینا۔ اچھا۔ مجھ لے کے اور ڳئے۔ مجھ لے کے ڳئے۔ مجھ لے کے ڳئے ہن، مہر۔ ہاں۔ جی، مجھ لے کے ڳئے۔ سردار جعفر سرگاݨا صاحب جی، انہاں نے مجھ دتی آہی، جی، بالکل۔ لے کے ڳئے۔ تے ایں وجہ واسطے مجھ پروگرام۔ مجھ، ہاں جی، پروگرام۔ اتھوں کیسٹ دا ناں رکھیا ڳیا ہے مجھ پروگرام۔ پروگرام۔ ہاں۔ جی، مشہور واسطے۔ ہاں، او بڑا مشہور پروگرام ہوئے ساݙے اس یعنی کہ علاقے وچ، بہت بڑا۔ بلکہ جھنگ وچ کافی چلیا ہے، باگڑے چلیا ہے۔ ہالے وی چلدا پیا، لوگ سرچ کر رہے ہن اس تے نیٹ دے اتے۔ اور خصوصی یعنی کہ نیٹ تے انہاں اے پروگرام لے آندا ہے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ اس توں بعد مہر اورنگزیب سرگاݨا ہے، کوئی بڑے اچھے لکھاری ہن۔ فرنٹ تے نہیں ہے، اپݨی حد توڑی ہن، بڑے اچھے لکھاری ہن۔ اس توں بعد جی مہر نواز سرگاݨا، جی، اچھا۔ المعروف زیدی۔ اچھا۔ جی، شاعری دے وچ انہاں زیدی نہیں شو کیتا۔ او وی ٹھیک ہے۔ جی، ہاں، ہاں، یاد ہے۔ انہاں شاعری دے وچ زیدی ناں نہیں لایا، لیکن جیڑھے مشہور ہن، او نواز زیدی توں مشہور ہن۔ ٹھیک ہے جی۔ تاں شاعری اچ انہاں نواز سرگاݨے دا ناں، نواز، نواز۔ ٹھیک ہے نا؟ مہر نواز سرگاݨے۔ بغدادی دے او وی ہن، بغدادی وی ڳایا، سوہݨا، سوہݨا۔ سوہݨا، سوہݨا۔ ٹھیک ہے نا جی؟ انہاں دا گیت ہے، بلکہ طالب وی ڳایا ہے انہاں۔ طالب انہاں۔ ظہور لوہار وی ڳایا ہے، ٹیڈی وی ڳایا ہے، عمران طالب وی ڳایا ہے انہاں۔ بلکہ نور سماں توں بعد طالب درد انہاں کول زیدی صاحب نوں بلیندے۔ زیدی صاحب کول ہوندے۔ جیڑھا تاں او ہے۔ آکھݨ دا مقصد، تساں اے ڳالھ کیتی ہئی کہ ادب بھئی، واہ، کتنا پھیل رہیا ہے۔ لیکن لکھاری کتنے ہن جی؟ کمال دے لکھاری، کمال یار۔ میں اس سے انہیں، سارے انہیں لکھاریں دا تاں ناں نشان ہی کوئی نہیں۔ ناں نشان ہی کوئی نہیں۔ تاں انہاں دا حق ہے۔ ݙیکھو نا، اساں شروع ہݨ اے باگڑ بستی تے باگڑ سرگاݨہ، ایں کوں پل کوں کیڑھی وتھی ہے؟ کوئی نہیں، انہاں دا میں اپݨا پنج گھر ہے۔ سال بعد میں پہلی دفعہ ناں سݨدا پیا ہاں۔ بالکل۔ اچھا، ہݨ ویکھو نا جی، نور سماں وفات پا ڳئے۔ ہاں۔ ساݙے علاقے دے ہن، جݙاں سانوں شوق آئے، شروع شروع توں شوق آیا، اساں مہر نور سماں کول گھن ڳیوسے، ٹھیک ہے؟ واہ۔ کجھ دوہڑے ساݙے کولوں نور سماں دے اصلاح کیتے، او ساݙے کول ہن پئے۔ اس توں بعد استاد اساں نجمی صاحب نوں جا چݨیا۔ مہر نور سماں سانوں ہکو ڳل اے کیتی ہئی کہ استاد تہاݙا ہووݨا ضروری ہے۔ جو استاد تہانوں ذہن نال لڳدا ہے اچھا، تساں استاد پکڑ لو، ٹھیک ہے۔ باقی ہور اساں نال بڑیاں ڳلاں سمجھائیاں، وسیب دے تحت بھئی علاقے دے لکھاری ہک ٻئے دے، انہاں اپݨی حد توڑی سانوں یعنی کہ بڑا کجھ سمجھایا۔ تاں اساں ہک تنظیم بݨاوݨ لڳے ہاسے جی کہ خان لبرا 2007 دے وچ خان ادبی سنگت بݨائی۔ اساں اوندے ممبر ہاسے، اڳاں پچھاں کسے وجہ توں نہ چل سڳی، رک ڳئی۔ تاں اس توں بعد اساں آکھیا علیحدہ ہو ڳیوسے، تقریباً 8، 10 بندے ہاسے۔ ہݨ اساں سوچݨ لڳ ڳئے، ظفر نال ہئی، دو چار دوست ہور ہن کہ اساں باگڑ دے ہیں، موضع باگڑ سرگاݨہ دے۔ تاں اساں تنظیم مہر نور سماں سرگاݨے دے ناں تے بݨائیے۔ کہ جڑدی سر ہے جی۔ ٹھیک ہے نا؟ بھئی انہاں دا ناں اجالا باقی وی بݨدا ہے۔ باقی وی بݨدا ہے۔ تاں سانوں سپورٹ نہ ملی ڳئی۔ جس وجہ توں اساں پچھاں ہٹ ڳیوسے۔ اساں وت نجمی قلم قبیلے دا یونٹ بݨا ݙتا سراں دے وچ۔ تن چار سال او چلایا سی۔ اس توں بعد او وی رک ڳیا۔ تاں رکݨ توں بعد او کافی عرصہ اے باگڑ سراں ادب توں پچھاں ہٹ ڳیا۔ اے تاں ماشاءاللہ بڑی اچھی ڳالھ ہے، خوشی دی ڳالھ ہے کہ تساں یعنی کہ اتھے آئے، تساں دوبارہ یعنی کہ ہک کٹھ جوڑ یعنی کہ کیتا۔ ساݙا تے شوق جڳایا ہے۔ کٹھ جوڑ کرݨ نال ہک کم جی چلیا۔ ٹھیک ہے نا؟ اچھا ظفر سئیں، بسم اللہ جی۔ ایں ایریا دے وچ ہک چیز ہے شہباز بھائی، اتھاں سوالی جوابی جیڑھے سٹیج تے مقابلے، اے چیزاں، اے ساݙی سائیڈ تے کونی۔ جی۔ اے مظفر گڑھ، ملتان، ڈی جی خان، تونسہ، یا ایں پاسے اے کونی۔ جی، اچھا۔ تے ایں پاسے ٻہوں جیڑھا ہے نا، سوالی جوابی جیڑھے ہن نا۔ تساں وی کوئی سوالی جوابی لکھی تے نہیں؟ آخر تے انہاں کوں ݙیکھ کراہیں تاں دل تاں آہدا ہوسی۔ او زاہد بھائی، اس طرح اے ہے، جݙاں اے چلیا ہے نا، یعنی کہ کلچر سوال جواب والا۔ چلی ہے سوال جواب، لڑکی نال کوئی شاعراں دا، نجمی صاحب دا آیا، قمر صاحب دا آیا، ہاں، عاقب دا کمپٹیشن آیا، آیا نا اکثر۔ کافی آیا ہے۔ تاں ظفر تے میں اساں اپݨا مقابلہ لکھیا۔ واہ۔ ریکارڈ نہیں ہویا، لیکن اساں مقابلہ لکھیا سی۔ تقریباً کوئی 10، 15 دوہڑے انہاں لکھے، 10، 15 دوہڑے میں لکھے۔ 40 دوہڑا ہا یار۔ 40 دوہڑا غالباً ہے۔ واہ۔ او مواد ساݙے کول موجود ہے حالے۔ ٹھیک ہے نا؟ اساں او یعنی کہ سوال جواب دوہڑے کرݨ دے بعد، اچھا، انہیں چوں کوئی یاد کونی؟ یاد تے ݙو ݙو ݙوہڑے تھی ون٘ڄن نا، اساݙے سامعین کوں تھوڑا جیہا اے پتہ لڳ ون٘ڄے کہ مقابلہ کیتے ہیں۔ چھ توں ست سال ہوندا پیا۔ اٹھ سال بلکہ ہو ڳئے۔ اچھا۔ جی ہاں۔ ہاں جی۔ تاں او ویکھو نا، دستی لکھے ہوئے، دستی کاغذ تے کیتے ہوئے سارے۔ تاں بعد نہیں، او اگر شروعات جیویں سوال جواب لکھے ہوئے نا، او جی ترتیب نال بندہ پڑھے، مڑ تاں ہے مزہ۔ موڑ نال۔ تے چوݨویں کوئی پڑھے، او تے مڑ نہیں پتہ، نہیں لڳدا۔ ہاں، چس تے کوئی نہیں۔ او نہیں۔ اوہدی چس نہیں۔ ٹھیک ہے نا جی؟ تاں باقی ہر شاعر دی اپݨی سمجھ۔ کافی تنقید ہوئی ڳئی ہے، نجمی صاحب تے ہوئی ڳئی ہے، قمر صاحب تے ہوئی ڳئی ہے، لڑکی نال مشاعرے کرݨ نال۔ پہلا مشاعرہ تاں کیتا نجمی صاحب ایمن نال۔ ایمن نال۔ اس توں بعد کافی لوگ یعنی کہ او ٹرینڈ چل ڳیا، ٹرینڈ چل ڳیا۔ جی، جی، کافی ہاں، سارے جی۔ کوئی ریس پیدا کر ݙے۔ ہݨ اے وی ڳالھ ویکھ لو، ڈیوٹ نہیں کر رہے۔ ڈاکٹر شریف بھٹی کیتا ایمن نال۔ او وفات پا ڳئے ڈاکٹر شریف بھٹی۔ تاں اسے طریقے جی ادب دا لکھاری تے ٻہوں ہے۔ ساݙے سراں باگڑ تے لکھاری بڑے، لیکن اڳاں اس ادب نوں پھیلاوݨ واسطے بس دلچسپی اے کوئی نہیں۔ لکھاری لکھݨ دی حد تک پئے ہن۔ بس، ہاں۔ بس، جی، بس۔ ادب نوں پھیلاوݨ والے نہیں۔ وچ پئے۔ ہاں جی، ہاں جی، اڳاں مین کے اس توں بعد کافی علاقے دے وچ اگر پرائمری آ ونڄن تاں او وی کافی لکھاری بݨن۔ ظفر سئیں، ݙوہڑے کوں عنایت کرو۔ مہربانی سئیں۔ ݙوہڑا سئیں اے۔ عرض ہے کہ سینہ تاݨ کے ہجر نوں جھل جھل کے اکا جسم وچ آسنگ رہی نئیں۔ واہ، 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 ظفر بھائی، واہ۔ مہربانی۔ سینہ تاݨ کے ہجر نوں جھل جھل کے اکا جسم وچ آسنگ رہی نئیں، جو ساری زندگی ݙاڈھیاں سڄݨاں توں مینوں خیر پیار دی ڈھئی نئیں۔ واہ۔ اساں اندروں بھانویں مر مک ڳئے ہیں، ٻاہروں آلی لش پش ڳئی نہیں، بھانویں پنج پنج ݙنگ بکھا رہݨا پیا اے، لو ظفر شریک دی لئی نہیں۔ ہائے، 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 ہائے۔ کیا بات، کیا بات۔ واہ۔ مہربانی سئیں۔ واہ۔ سائے کٹھا اے ہجر دی چھریاں نال۔ اے ݙوہڑا مینوں ذاتی طور تے مینوں، سائے کٹھا اے ہجر دی چھریاں۔ ہائے ہائے۔ سائے کٹھا ای ہجر دی چھریاں نال، ہاں۔ ہݨ بس کر سڄݨ ٹھلی ونڄ۔ واہ۔ بے جرم مریندا وتنا اے میرا دادا شیر جلی ونڄ۔ روسے کر نئیں ڈھیر غریباں توں، جیݙی رنج اے یار توں پی ونڄ۔ پتہ کوئی نئیں ظفر اس زندگی دا، سٹ کاوڑ سڄݨ منی ونڄ۔ واہ۔ سائیں کے ݙوہڑا ہے کہ میرا ہو کے میرا کیوں نہیں بݨیا، نت ہو ٻاہناں ظفر قیاسی۔ واہ، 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 ظفر بھائی۔ میرا ہو کے میرا کیوں نہیں بݨیا، نت ہو ٻاہناں ظفر قیاسی، انھے واہ اساں تیرے نال پیار کیتا، نہ بالکل قدر شناسی۔ واہ، واہ، واہ۔ ناز بھائی کہ انج تنگ آ ڳئے ہو میری زندگی توں۔ چلو اے ارمان نہ رہسی، گھٹ زہر دا پی کے مر ویساں، تیرے ہاں توں بھار تاں لہسی۔ ہائے، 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 ہائے۔ سائیں ساݙے بھرا قابل دراوا۔ واہ۔ ساݙے ہاں دے لے لو ساری زندگی۔ ناصر دے جوڑا سٹو، تساں، تساں سٹو۔ آوݨ گے۔ توں ہک دے ناں دا کھا ڳل نا، پر اٹھیویں ساݙی چھاں توں۔ ہاں، ہاں۔ واہ واہ۔ توں ہک دے ناں دا کھا ڳل نا، پر اٹھیویں ساݙی چھاں توں۔ تیری نوکری ݙیندا تھکساں نہ، توں وی سر نہ چاویں ٻانہہ توں۔ واہ۔ ہاں۔ تے تین جیویں آکھاں ٻیلی من لئی کر۔ ہاں۔ تین جیویں آکھاں ٻیلی من لئی کر۔ مینوں کاوڑ لڳدی ہے نانہہ توں، میں توں قسم چوا لے ٻے ٹکر دے وانگوں نہیں ہلاندا میرے ہاں۔ ہائے۔ واہ، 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 واہ۔ تھوڑا پاݨی پی لیا کر۔ چنگے سنگ ہاتھ نئیں لا دے، بھانویں بندہ ڳڑ پی جاوے۔ بگڑ صاحب کے بسم اللہ۔ کنے تیرے کو یار شریکا لڳا ہے، سانگے ٻکݨ گناہ سمجھینا۔ کنے تیرے کو یار شریکا لڳا ہے۔ واہ۔ سانگا ٻکݨ گناہ سمجھینا۔ ہے سچ دی زندگی ظفر اسرا، آئے کوڑ پھکݨ گناہ سمجھینا۔ واہ۔ ہے سچ دی زندگی ظفر اسرا، کوڑ پھکݨ گناہ سمجھینا، اور رت ڳاٹے دی دے کے سنگت نبھیساں۔ ویلا ڈٹݨ گناہ سمجھینا، مر ونڄݨا سنگت دے سفراں وچ، پچھاں ہٹݨ گناہ سمجھینا۔ ہائے۔ ارے کیا بات ہے۔ واہ، واہ۔ مہربانی سئیں۔ کیا بات ہے۔ اللہ خوش رکھے۔ واہ۔ شہباز یار، جوان کھیݙ ڳئے بھائی یار۔ ظفر، مہربانی یار۔ سائیں، شکریہ۔ ظفر بھائی، بہت شکریہ، کیا بات۔ جی شہباز بھائی۔ میں سناؤں؟ نا، ناصر دی فرمائش ہے یار، ناصر دی فرمائش ہے۔ چلو، تھوڑا تھوڑا سݨا دے نا، ڳال تے لڳی پئی ہے۔ نہیں، او یار، یہ تو مول او یوں کو جذبات رک ڳئے۔ میں سݨا دیا، تم نہ رکھا ہے، انشاءاللہ۔ ہاں، کہ وقتاں دی پینگھ تے ساری زندگی میرا یار جھٹیندے وتو۔ واہ۔ وقتاں دی پینگھ تے ساری زندگی میرا یار جھٹیندے وتو۔ ہووے لہندے چڑھدے راج تہاݙا، سردار سݙیندے وتو۔ واہ۔ تے سدا پھلاں نال شہباز ہمیشہ میرا یار تلیندے وتو، تہاݙے ݙٹھیاں سکھ بیمار نوں ملدن، شالا چراں تائیں جیندے وتو۔ واہ۔ واہ، واہ، واہ۔ باقی ݙوہڑا مار دے۔ ظفر بھائی، کہ تیرے پھلاں توں پیر لوا کے چم لئیں، پھل قبر دے کاݨ رکھا لئیں۔ اوئے، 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 اوئے۔ تیرے پھلاں توں پیر لوا کے چم لئیں، پھل قبر دے کاݨ رکھا لئیں۔ ہاں۔ نال جیندیاں جیندیاں قسم خدا دی، ایہا کر پوری منشا لئیں۔ کہ توں ٻیلی ایں ناز غریباں دا۔ ظفر بھائی، بسم اللہ۔ توں ٻیلی ایں ناز غریباں دا۔ تیتھوں ہک ڳل اے لکھوا لئیں۔ کیہڑی؟ تیرے لکھے حرف تعویذ سمجھ کے دل دا ڳل اچ پا لئیں۔ واہ۔ واہ واہ، باگڑی صاحب، واہ۔ کیا بات ہے، باگڑی صاحب۔ واہ۔ باگڑی صاحب جی، اتنی بھی عزت ݙتی تے اساں کوئی کرݨا تاں چاہیدا۔ ہاں، بالکل کرنا چاہیے، بالکل۔ باگڑی صاحب، کہ میرا وعدہ ہے، نیت صفا کر لے، تینوں کسے پاسوں تھڑݨ نہ ݙیساں۔ واہ، واہ۔ میرا وعدہ ہے، نیت صفا کر لے، تینوں کسے پاسوں تھڑݨ نہ ݙیساں، متھا خود میں لیساں ہجراں نال، پر تیرے آل مڑݨ نہ ݙیساں۔ واہ، واہ، واہ۔ ہتھ ظفر رکھیساں تیرے پیراں ہیٹھ، تینوں بھوئیں اتے ٹرݨ نہ ݙیساں، لاوارث پئی پئی برف وانگوں، تینوں دلبر کھرݨ نہ ݙیساں۔ واہ۔ واہ۔ اپݨا مقابلہ کوئی نہیں۔ نہیں۔ تو بہرحال ہاں، ہاں، بالکل۔ ہاں، نہیں، مقابلہ نہیں، مقابلہ نہیں۔ تیرا تے میرا کوئی تیرے نال جڑدا ہے۔ نہیں۔ صحیح، صحیح، کتاب، شاعر سارے، ڳال ہے۔ ساݙا بھی جڑدا بہرحال۔ جی، جی۔ کہ جݙاں جس بشر دے راہ تے اساں کملیاں نوں دھمی نال توں شام ہو ونڄݨا۔ جس بشر دے راہ تے اساں کملیاں نوں دھمی نال توں شام ہو ونڄݨا، اوندے شہر دا کوئی وسنیک جے ٹکرے یا اساں کرݨ سلام ہو ونڄݨا۔ واہ۔ تے اوندے ناں دے چرچے کرنے، اساں خود بے نام ہو ونڄݨا، انہاں تھݙا مار کے ناز دی سنگت نوں، پورے نیتا ختم تمام ہو ونڄݨا۔ اے کی تھئی؟ واہ، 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 واہ۔ واہ ناز، واہ۔ واہ، باگڑی صاحب۔ اچھا، سٹی لائن ساری کملیا۔ کتنے واہ، اصل بھل۔ ہاں، اصل نا، اصل۔ پاݨی، پاݨی پیو نا۔ اچھا، میں کروں۔ صحیح، تہاݙا ویسے ہی، تہاݙی ڳال تے غلط کیتی بیٹھے۔ باگڑی صاحب، کہ جلیاں وچ لعل وی ہوندے ہن، تیری اکھ اچ پرکھ جو کوئی نہیں۔ اوئے۔ واہ، واہ، واہ۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ اے تے گیم بݨ ڳئی ہے۔ بھائی صاحب، جلیاں وچ لعل وی ہوندے ہن۔ واہ۔ تیری اکھ اچ پرکھ جو کوئی نہیں۔ ساری زندگی سڄݨ تے دشمن دی سنڄاپ جناب توں ہوئی نہیں۔ ہوئی نہیں۔ واہ۔ ویلے دے نہ عذر توں ظفر آسرا تے، کیتی ݙس تیری دلجوئی نہیں۔ توں جݙݨ وی ہسڑ کے سݙ ماریا ہے، میرے منہ چوں نہ تاں ہوئی ہائے، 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 ہائے۔ واہ، واہ، واہ۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ واہ۔ اچھا یار، بہرحال، بندے ڄاݨ کے بھولے نہیں ہوندے، کئی عقل دے ٹھلھے ہوندے۔ ہائے، ہائے، واہ، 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 واہ۔ واہ، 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 واہ۔ سݨو سہی۔ ہاں، بسم اللہ۔ سݨو سہی۔ اس طرح سے مجھے یاد آ گئے، میں نے فرمایا۔ واہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ بندے ڄاݨ کے بھولے نہیں ہوندے، کئی عقل دے ٹھلھے ہوندے ہن۔ سارے سودے تول چ نہیں ہوندے، کئی ویل ٹلے ہی ہوندے ہن۔ واہ۔ تے ساری زندگی سکھ نال گزردی نہیں، کئی درداں توں جھلے ہی ہوندے ہن۔ سارے سڄݨ ہی ناز اشراف نہیں ہوندے، کئی چاویں چلھے۔ شہباز سئیں، اے ہݨ انہاں نے جواب ݙتے نے۔ انہاں مقصد ہے، سڄݨ کوں آکھن ظفر کوں چاواں چلھا۔ چاواں چلھا۔ ہیں؟ ڳالھ سمجھ رہی؟ کمال، کمال ہے۔ میں سائیں جواب ݙیوݨا پوسی۔ ہاں۔ ہݨ جواب ایہو آکھساں کہ انھی ماجھ دا ݙدھ توں پی لیا ہے، کر حوصلہ، مٹھا گھٹ رکھ۔ ہاں۔ چستا یہ والا۔ چستا ہی ہے نا۔ چستا یہ۔ ہاں۔ انھی ماجھ دا ݙدھ توں پی لیا ہے، کر حوصلہ، مٹھا گھٹ رکھ، میرا سوہݨا ٹھار کے کھادی کر، جذبات نوں انج نہ پٹ رکھ۔ اچھا۔ ݙدھ اٻل پوے تاں وٹی ویندا ہے، ٻیلی متھے تے انج نہ وٹ رکھ۔ گھروں کھا کے سمدا ہے ظفر آسرا، نہ ویر دی قبر توں کھٹ رکھ۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ واہ ناصر، واہ، واہ ناصر، واہ۔ ناصر، دوست انتظار بیٹھے۔ یہ صحیح مسجد نہیں تھا، بتا جی۔ نہ ٻولے کہ مینوں غیر رکیندے تاں ݙکھ کوئی نہ، تیری آکھ تے رکدا وینا۔ واہ۔ کیہڑا جرم غریب توں ہو ڳیا ہے، اسے سوچ اچ مکدا وینا۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ سانگا بکیندا پیا۔ تے مچ ظلم وسائے سر، من جرم ہے۔ سر، تساں اے ݙیکھو، جیڑھی میں لائن آکھی نے، ہݨ انتے ݙیکھو۔ بالکل۔ کمال ہے، کمال۔ بڑا منڈو، بڑا منڈو، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ مینوں غیر رکیندے تاں دکھ کوئی نہ، تیری آکھ تے رکدا وینا۔ کیڑا جرم غریب توں ہو گیا ہے، اسے سوچ اچ مکدا وینا۔ واہ۔ تے مچ ظلم وسائے نی بن جرمے، اسے فکر توں جھکدا وینا۔ جیڑے بھرے نے کن تیݙے دشمناں دے، اس ورم توں سکدا وینا۔ اوئے ہوئے۔ ناظرین، اے جیڑھا سکیا ہے، اے تسیں آپ ویکھ سکدے ہو۔ اے یعنی سکدا ویندا ہے۔ نہیں، نہیں، فرق تاں ہے یار، ݙیکھ۔ لیکن اے سکݨ والی ڳالھ ساکوں سمجھ نہیں لڳدی پئی، اے ڳالھ سمجھ لڳدی پئی، ݙاڑھی چٹی تھی ڳئی ہے۔ ݙاڑھی چٹی تھی ڳئی ہے۔ اے ڳالھ ہے۔ باقی صاحب، بسم اللہ سائیں۔ بے مقصد چن الزام نہ دے۔ اوہ، ہائے، ہائے، ہائے۔ واہ جی، کمال ہے۔ کمال ہے۔ واہ۔ بے مقصد چن الزام نہ دے، نفرت دے چاڑھ نہ ولے۔ نہ ولے۔ کسے ݙکھ سکھ وچ توں ݙس سڳنائیں، نہ ٹریوں آں تیݙے رلے۔ بس۔ کمال ہے۔ ہے حوصلہ ظفر پہاڑ برابر، میہݨے کسے دے نہیں اڄ توݨی جھلے۔ چنڳے خون دے پڑاں وچ کس ویندن، پڑ چھوڑ کے کدی نہیں ویندے۔ ہائے، ہائے۔ او تیݙے شعر، او شعر یاد آ ڳیا۔ ہاں جی۔ شعر الفاظ میں پورے طرح تاں چا سکے کہ ڈھلے بخت تاں سڄݨ وی چھوڑ ڳئے، انہاں دی سوچ دا ارمان ہے۔ اچھا۔ ڈھلے بخت تاں سڄݨ وی چھوڑ ڳئے، انہاں دی سوچ دا ارمان ہے۔ ایہو ٻہہ کے روز سوچیندا ہاں، مچ ہویا کے نقصان ہے۔ اللہ پاک جو ہویا جو کر چھوڑے، میری توبہ وہم گمان ہے، بھیڑے وقت تے ساتھ چھوڑیندے نہیں، جیڑھے ہوون نسل انسان ہے۔ واہ، واہ۔ ہوون نسل انسان ہے۔ باقی صاحب، بندے نسلی نسل بݨیندے نہیں۔ اوئے ہوئے۔ واہ، واہ۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ بندے نسلی نسل بݨیندے نہیں، بھاویں جو انجام ہو جاون۔ واہ۔ سر سنگت توں اپݨا وار چھوڑیندن، بھاویں خاص توں عام ہو جاون۔ واہ۔ باقی صاحب، سڄݨاں دی لوڑ توں وک وک کے، بھاویں خود نیلام ہو جاون، انج ظفر ضمیر نوں ترکڑا رکھ، بندے کرن سلام ہو جاون۔ واہ، بہت اچھا۔ ظفر، کیا بات۔ واہ۔ کھوٹے نیت دے آخر دس ویندن، لکے رہندے یار کداں نہیں۔ بے شک، بے شک۔ کھوٹے نیت دے آخر دس ویندن، لکے رہندے یار کداں نہیں۔ واہ۔ کسے سڄݨ دی ݙر کے غربت توں، لڄپال چھوڑیندے ٻانہہ نہیں۔ واہ۔ تے جن سک ہووے توڑ دے سانگیاں دی، او سڄݨ کپیندے لاہ نہیں۔ سکے رکھ نوں بھاویں جیݙا پاݨی لائیے، کدی ناگ بݨیندے چھاں نہیں۔ واہ، چھاں نہیں۔ پیارے دوستو، اگر تہاکوں چس آندی پئی ہے تاں ایں پیج کوں لائک کریسو اور شیئر وی کریسو، تے ݙوجھی ڳالھ اے کہ کمنٹس وچ لکھسو لازمی۔ اور اے ڳالھ دل نال لکھسو کہ تہاکوں چس آندی پئی ہے، کائنی آندی پئی۔ واہ، واہ، واہ۔ ویسے برابر سے مقابلہ کوئی وی کھڑا برابر۔ نہیں، مقابلہ تاں نہیں۔ اے ہے ناز صاحب، اگر اساں ترائے بندے وی نال تھی ونڄوں تے ہک تیرے نال مقابلہ کرانے تے ساری وقت ہی جرات نہیں۔ اے منݨ والی ڳالھ ہے یار، اساں شاید تہاݙے تے اساں وزن ہی تولیے تاں اے سب ڈھیر نکلدی۔ بڑی مہربانی۔ اچھا، ایک ڳالھ ہے ناز باغڑی۔ مہربانی بھائی۔ ناز باغڑی، اے تقریباً دو ترائے مہینے تاں ہو ڳئے تیری عینک ویکھݨ لڳے ہیں۔ جی۔ اللہ خیر کرے، بھئی اے کوئی شو بݨائی ودن۔ نہیں، نہیں، میکوں اے ہݨ پتہ نہیں جو جواب ݙے۔ میکوں جہاں تک پتہ لڳے نا، اے عینک کہیں دی ہے گفٹ۔ ٹھیک ہے نا؟ او ایں وجہ واسطے گفٹ لئی رکھدے تے متاں ہو سڳے بھل ونڄے نا۔ چا ونڄے۔ اے ہݨ ناز صاحب، اصل حقیقت دسدے، میں ایویں سݨی۔ عجیب ڳالھ ہے۔ ہݨ دسے تے سہی۔ گفٹ مشہور واسطے۔ ہݨ نہ سݨ، اپݨی ڳالھ آپ دس۔ نہیں، اپݨی ڳالھ۔ ساݙے تاں گیس۔ ہاں، اصل ایویں، اساں سݨی ڳالھ کیتی ہے نا۔ گویڑی سا کرے نہیں۔ جی، کوئی واضح نہیں دس سڳدا۔ اصل ڳالھ ہے جی، جس طرح ہوا چل رہی نا، ہوا۔ ناز باغڑی، او ڳالھ سݨ، جے ویسے توں اوپن نہیں دس سڳدا، راز ہوندے ڳلاں دے، بندے دے دل وچ کی کی راز ہے۔ ہاں، توں عینک نوں اپݨی شاعری دے وچ سانوں دس۔ ہاں، چلو مجھے لکھ لیا ہاں، لکھے کیوں نہیں؟ بہت ترائے مہینے تینوں ہو ڳئے عینک لائے۔ ہر جگہ، ہر ٹائم۔ تک، ستارہ نور جھنگ والے نوں پہلی دوار عینک لکھے۔ پہلی دوار ݙوہڑا لکھے۔ سر، میری ڳالھ سݨو۔ انہیں کوں 3 مہینے تھی ڳئے عینک پاتے ہوئے۔ جی۔ اے پہلے عینک ایویں پاتی رہ ڳئے۔ انہیں کوں کل پتہ لڳے جو اے گفٹ آلی عینک ہے۔ ہاں، اچھا۔ ہݨ اے لکھسن۔ پچھے پتہ لڳا نا۔ ایویں سمجھے بندہ بچے لوگ۔ کھیل لکا کے پتہ لڳا نا، اے گفٹ ہے۔ واہ جی واہ۔ کیا بات، کیا بات۔ میں اپݨے استاد سئیں۔ بسم اللہ سائیں، کیا بات ہے۔ کجھ سوݨ اڄاں ہن لاویں دے، سر قہر ہجر دی گاج پئی۔ اوئے ہوئے، کیا بات ہے۔ میں پرنی کیا ہاں پرنی، میں آپ تے آپ پہاج پئی۔ کیا بات ہے، واہ، واہ۔ آ جھٹ دا جھٹ ٻہہ کول میݙے، میں پہر ݙو پہر متھاج پئی۔ ہتھ لایا شاکر معاف کریں، اونویں سیج پئی اے، اونویں ݙاج پئی۔ واہ، واہ، کیا بات، کیا بات۔ سئیں ہوݨی کول سݨدے پئے۔ کیا بات ہے۔ جی شہباز بھائی۔ زاہد بھائی، کہ تواتھوں کداں میں دل کوئی منگیا ہا، آ توڑ ݙتوئی وت چھوڑ ݙتوئی۔ واہ، ہائے ہائے۔ واہ، واہ۔ تواتھوں کداں میں دل کوئی منگیا ہا، آ توڑ ݙتوئی وت چھوڑ ݙتوئی۔ واہ۔ میرے جڳ دے رسماں ریتاں توں منہ موڑ ݙتوئی وت چھوڑ ݙتوئی۔ تے ہر پاسوں توں شہباز مینوں جداں پھوڑ ݙتوئی وت چھوڑ ݙتوئی۔ ہاسے لوڑ دے، کر سانوں دنیا تے بے لوڑ ݙتوئی وت چھوڑ ݙتوئی۔ واہ، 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 کیا بات۔ او جو ݙاڈھے ہن، اساں نیویاں نوں پڳ پیراں تے سٹݨی پئے۔ ہاں، ہاں۔ ہائے، ہائے، ہائے۔ او جو ݙاڈھے ہن۔ اے ناز کوں کھڑے رکھݨے پیا۔ میکوں نہیں، ساݙی تے مجال۔ ہاں، اے خیال کرے۔ واہ، واہ، واہ۔ بسم اللہ سئیں، بسم اللہ۔ او جو ݙاڈھے ہن، اساں نیویاں نوں پڳ پیراں تے سٹݨی پئے ڳئی۔ ہاں۔ سارے جھیڑے، جھڳڑے، شکویاں دی ڄنڈی سانوں کٹݨی پئے ڳئی۔ تے انہاں دے لک ڳئے وعدے، وختاں وچ چپ مینوں وٹݨی پئے ڳئی، تاہیوں ݙیگر قبر حسینیاں دی شہباز نوں کھٹݨی پئے ڳئی۔ کھٹݨی پئے ڳئی۔ ہائے، کمال، کمال۔ کہیں دی من کے دلبر لڑیا وتنئیں، کجھ کر نروار تاں لیں ہا۔ کہیں دی من کے دلبر۔ کہیں دی۔ واہ۔ کہیں دی من کے دلبر لڑیا وتنئیں، کجھ کر نروار تاں لیں ہا۔ اے دشمن کوڑ مریندے ہن، کوئی کوڑ نتار تاں لیں ہا۔ کیا بات۔ تے وِن سوچیاں چھوڑ شہباز ݙتوئی، کر سوچ وچار تاں لیں ہا۔ دھمی لا کے دل شامیں چھوڑ ݙتئی، کر ݙو ݙینہہ پیار تاں لیں ہا۔ واہ۔ شکریہ، مہربانی۔ واہ۔ کیا بات۔ ظفر بھائی، ݙوہڑا سݨا رہا ہوں، کل دل ݙتا ہے واپس نہ۔ بسم اللہ۔ جتنی ٻیٹھا۔ اے باگڑی صاحب دی فرمائش ہے۔ باگڑی صاحب۔ میرے واسطے تاں لازمی بنوائی دی، باگڑی صاحب دی فرمائش ہے کہ ساݙی پراݨی سہیلی ہے۔ بالکل۔ مہربانی۔ باگڑی صاحب، کہ نیتوں صاف تے ستھرے سڄݨاں کاݨ، میں اڄ وی وسدا شہر ہاں۔ واہ، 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 واہ۔ نیتوں صاف تے ستھرے سڄݨاں کاݨ، میں اڄ وی وسدا شہر ہاں۔ سڄݨاں دیاں کھبیاں کڈھݨ دے لئی 24 گھنٹے آپ تیار ہاں۔ تیار ہاں، واہ جی واہ۔ خود غرض سڄݨ توں ظفر اسرا، توبہ کردا لکھ لکھ وار ہاں۔ کل دل ݙتا ہی، اڄ واپس منگنا ہے، بھلا میں تیری چاہ ݙتا ہاں۔ بھلا میں تیری چاہ ݙتا۔ سائیں، ݙوہڑا دوبارہ۔ بسم اللہ، بسم اللہ۔ نیتوں صاف تے ستھرے سڄݨاں کاݨ۔ کیا بات ہے جی۔ میں اڄ وی وسدا شہر ہاں۔ سڄݨاں دیاں کھبیاں کڈھݨ دے لئی 24 گھنٹے آپ تیار ہاں۔ خود غرض سڄݨ توں ظفر اسرا، توبہ کردا لکھ لکھ وار ہاں۔ کل دل ݙتا ہی، اڄ واپس منگنا ہے، بھلا میں تیری چاہ ݙتا۔ واہ، واہ، واہ۔ مہربانی سائیں، اللہ تعالیٰ خوش رکھے۔ شکریہ۔ پاکستان۔